ভাই সাহেব। হ্যাঁ। আপনার পাও খানো ধরিয়া কইরাম, বুঝছইন নি? আপনার মুসলমানি খান এবলা দিলাই। তোমরার তো অউ এক গান অউরে। আমি মুসলমানি দিতাম নায়। ও ভাই রে, গাঁওত আটতাম পারি না বা। মানুষে নানান মাত মাতার, খালি কয় সুনাউল্লার এখনো মুসলমানি অইছে না। ই কেনে রে বা সুনা ইজ্জতটা মাররায়। ও ভাই সাহেব, তুমি যে অউ যে মাতখান মাতিতরায়, তুমি আর খানো যাও বারো নি কিতা? আমি বাড়ি থাকি বারনির বাদে মুখ দেখাইতাম পারি না। আমার লগর যতটা আছইন সবটিয়ে খালি মাতইন, খালি অউ যে কইন তোমরার বড় ভাই সাহেব বুড়া অইয়া হারলা, এখন পর্যন্ত মুসলমানি খান দিলা না, হ্যাঁ? মানষে কেনে কইতো না, তান হুরু দুইও ভাইয়ে বিয়া করিলিছে, অথচ তাইন মুসলমানি ডরাইয়া বিয়া খান কররা না। ও বা ভাই সাহেব রে, আইও রে বা, আইও রে বা, কুন্তাউ অইতো নায়, বুঝছো নি? ইতা ফিফড়ায় যেলা কামড় মারলে জ্বলে, ওলাখান জ্বলে বা, আর কুন্তাউ অইতো নায়। তোর মুখখান বন্ধ কর দে, মসদ্দর। ফিকড়ায় কামড় মারবো, ওলা লাগবো নায় নি? অউ ফিকড়ার কামড় খানউ তো আমি সহ্য করতাম পারি না রে মসদ্দর, এর লাগি তো ডরাইয়া আমি ভাগি ভাগি থাকি। ও হুনো, ভাই সাহেব, অউ যে তুমি বুড়া কালো যে, অউ যে ওতা মাত মাতিতায়, তোমার শরমও করে না নি কও? আমরা হুরু ভাইয়াইন্তে বিয়া শাদি করিয়া হারছি, হ্যাঁ, আর তুমি এবো মুসলমানি দিছো না। ইতা মাততা কিলা, মানষে যে বাজারে গেলে বা অউ যে পথে ঘাটে পাইলে যে আমরারে মাতইন, আমরা আসলে মুখ খানো লুকাইতাম, তুকাইয়া পাই না জাগা। আর মুখ লুকাইবার জাগা আছে নি কুনু খানো? আস্তা মুখর মাঝে চুন কালি মাখাইয়া তো রাখছইন। ও ভাই সাহেব রে, হুনো, এক কাম করো রে বা, নাইলে তুমি গাঁও ছাড়িয়া যাওগি, বুঝছো নি? আমরারে শান্তিতে বাঁচার দেও, নাইলে মুসলমানি করো, দুইও খান থাকি একখান করো। থাকো তোমরা গাঁওরে লইয়া, আমি আর গাঁওত থাকতাম নায়। আমি দরকার অইলে গাঁও ছাড়িয়া যাইমুগি, তারপরে কইলাম তোমরা দুইও মিয়ারে, হ্যাঁ, আমি মুসলমানি দিতাম নায়, কথাটা মনো রাখিও। ও হুন রে ছুটো মিয়া, ও হুন তোর বড় ভাই সাবর মাত, জানে ওলা কয়। ভাই সাহেব, তুমি আর আমার সামনে ইতা মুখ দিয়াইও না। আমি তোমারে কতদিন কইছি বুলে রাইত ঘুমাইবা, ঘুমাইলে ফাগা দি বান্ধি আনিয়া, আর অউ যে খতনা দে যে বেটা, ও বেটারে আনিয়া, আর অনো ঘরো কাম হারিলাই, তুমি জানো না। তোমার কথায় বুঝা যার এগু হুরু মুরু গেদা বাইচ্চা, ধরমু বানমু আর কাম অই যিবো, নায় নি? কি বুদ্ধি! ওতা বুদ্ধি লইয়া চলস নি, ওতা বুদ্ধি লইয়া চলস নি? অনো কি বড় ভাই সাহেবরে বুঝাইতো, হে আইয়া আমারে বুঝার নি। আইচ্ছা ভাই সাহেব, অউ যে তুমি কইলা যে তাইন গেদা হুরুতা নি, তে আমিও তো অখান কইয়ার, তাইন কিতা গেদা হুরুতা নি, তানরে বুঝাইতাম, হ্যাঁ? আর তানরে আর বুঝানির আর বাকি রইছে নি বা কও চাই, হ্যাঁ? অউ যে বুড়া অইয়া হারছইন, দাঁত উত পড়িয়া হারছে, আইজ আছইন, কাইল মরি যিবা আখতা, হ্যাঁ? ইখান সুন্নত কাম, ইখান আদায় করতায় না নি বা? তোর কথায় বুঝা যার, ইখান আমি বুঝাইছি না, নায় নি? বুঝাইতে বুঝাইতে আমি তো একবারে ফেরেশান অই গেছি, আর আমার দ্বারা বুঝানি সম্ভব নায়। ভাই সাহেব, অখন নানি একটা পথ আমার আছে, আমি গলার মাঝে দড়ি দিয়া লটকি রইতাম, এছাড়া আর কুনু উপায় নাই। ও হুনো, ওই, তুমি আর কুনু খাইয়া কাম পাইতরায় না নি, অখন ফইলার এখান গলাত লাগাইতায়। এক কাম করো, ভাই সাহেব, বড় ভাই সাহেব তো বিয়া শাদিও করছইন না নানি, আর আমরা এক ভাতে আর কত খাইতায়, কও, নিজর ঘরর বেটিন্তে পর্যন্ত শরম বরম দেইন বা, হ্যাঁ? ভাই সাহেবরে আগলা করি দিলাও, তান যুদি ভালা লাগে, তাইন মুসলমানি দেওয়াউক্কা আর বিয়া শাদি করউক্কা আর যেতা করউক্কা, আর নাইলে আগলা খাউক্কা, নাইলে তাইন গাঁও ছাড়ি বাড়িয়া যাউক্কা গিয়া। সমস্যা নাই, কুনু সমস্যা নাই, সুনাউল্লার কুনু সমস্যা নাই। তুমরার যুদি অসুবিধা অয়, তাইলে আমি গাঁও ছাড়িয়া যারামগি, তুমরা সুখে শান্তিতে থাকো রে বা সুনা অকল। ও ভাই সাহেব, কই যাও? কই যাই মানে? তুমরা থাকো, সুখে শান্তিতে থাকো, আমি গাঁও ছাড়িয়া যারামগি। ও, বুঝছি। ইতার আগে মাতিছি বার, আগে মাতিছি। না। এই, এই, রাগটা কিতা রে? আইজ জুরেও মুসলমানি দেওয়াইবো। ও, আচ্ছা, ধরো। আও, বাড়ি যাও, ধরো। বাড়ি যাও। না, না, আও, না। বাড়ি যাও, আও, বাড়ি। দেখো, যাই, দেখো, আও। এ রে, এ ভাই সাহেব, এ রে, ও ভাই সাহেব, দেখো। এই রে, হায় রে। ও ভাই, উস্তাদ। ও যাও, ও যাও। আইলো উষ্টা খাইয়া। আইলো উষ্টা বানাই দে, ইজ্জত যারগি, আইলো উষ্টা খা। ও ভাই সাহেব, দেখো না, উষ্টা খাইয়া পড়তায় নি পারো। উষ্টা খাইয়া নি পড়তায় পারো। ইজ্জত মারলায়, ইজ্জত মারলায়, গাঁওত আমার আর ইজ্জত রইলো না, বুঝছো নি? দেখো চাই এবলা হালতটা। ও ভাই সাহেব, এরে আইও রে বাবু, মুসলমানি খান দিলাই তোমার। আও, আও। ছাড় নি। দেখ, সিরিয়ানি ছাড়, দৌড় যে আরম্ভ করছে, দৌড় যে আরম্ভ করছে রে। আর অইতো না, আর অইতো না, কেমনে অইতো? অইবো তা কেমনে? টানে ওলা। শুনি। আর অইতো না। কি অইতো? পাইছি, পাইছি, তানরে ধরতাম পারছি না, ধরতাম পারছি না। আমি মুলো কইছি তুমারে রে বা, ইলা অইতো নায়, ইলা অইতো নায়। ঘরো হুতার বাদে, খেতা উতা সহ হকলতা বান্ধিয়া থুইতায় অনো কইলাম না। এই, এই, অত বুঝদারি মাত কই পাইলে, হে? তে কিতা করতায়, অনো গাউর সামনে অনো বড় ভাইরে অনো খুদাও আর ধরো, বান্ধো, মানষে কিতা কইবা? ইতা শরমর মাত আর মাতিস না, নাইলে মারমু থাবা, দাঁত তো হকলটি যাইবো গা পেটো, পেটর তলাত গা কুল্লা কুল্লি। ও, পারবায় তো, পারবায়। তুমি অইছো মাইজলা, আর এইন অইছইন বড়, আর আমার উপরে সারা জালো দুইজনে। আর অউ যে মানষর মতো থামো দে তুমরা। কিতা থামো? তুই মাতিস না, আজকাল আমি দিমু একটা দেখো না, বড় ও লাগি যা তুই বেটির লগে। চিল্লা চিল্লি কইরা লাভ আছে নি? ভাই সাহেবরে বুঝাইয়া যেলা পারা যায়, ওলা। বইন গো, বুঝাইতে বুঝাইতে নানি শেষ একবারে। আর বুঝানির বাকি কুন্তা রইছে না, বুঝছো নি? তুমার তান বিয়ার আগ থাকিউ বুঝাইরাম, আগ থাকিউ বুঝাইরাম। আর অখন তো আইয়াও দেখরায় নানি, কি হালে কি অবস্থা, পাও ধরিয়া পাররাম না তান মুসলমানি খান দিতাম। এ রে, ইতা বন্ধ করো, ইতা শরমর মাত। তাইন দে বুঝাই বাজাই দেখো কুন্তা করা যায় নি। ভাবিয়ে দেখি ফিরিয়াও, তুমি খালি গতবারই মাতখান মাতো। আমরা কিতা বুঝাইতে কম বুঝাইয়ার নি? তুমি অউ যে খুঁচাই খাঁচাই তানরে কম শরম দেও নি? এর বাদেও তো তান কানো লাগের না, তে আর কিতা করতাম গো বইন কও? এ রে, তাইন যুদি রাজি না অইন, তো তুমি তাইন মাইর কইরা লাভ আছে? বইন গো, কইরায় তো একজনে যুদি চায় না, তান তো সমস্যা নায়, সমস্যা তো আমরা, সমাজর মানুষর গেছে মুখ দেখাইয়া আটতাম পারি না। মানুষে কয়, "হুরু ভাইয়াইন, তুমিতান বিয়া শাদি অইগেলো, অথচ বড় ভাইর দেখো মুসলমানি খানও অইলো না।" শরমও করে ইতা, বুঝছো নি? অউ হায়া শরম খানে, অউ হায়া শরম খানে তানরে জুরাজুরি কররাম, বুঝছো নি? আর বিয়া হায় রে হায়, কত বিয়া যে ভাঙছে, কত বিয়া যে ভাঙছে, আমরা নায়, তানরও প্রেম পিরিতি আছিল, ইতা বাদে টিকে না, তান ইখান হুনিয়ালে কেউ আর রাজি অয় না বিয়া বইতো। ওই, ও তো অখান অইলোগি মেইন সমস্যা, ওতার লাগি তো আমরা করে পড়ছি। রাস্তাঘাটে মুখ দেখানি যায় না, বারনির বাদে মানষে আনে তানে মাতইন, শরম নায় নি? এর মাঝে তান আর বয়স খানি না যার, দেখছো না নি, দাঁত উত হকলতা পড়িয়া হারছে, বিয়া এখান ভাঙিছে নি, এখান এখান করি কত বিয়া ভাঙিছে। অখন তুমি তাইন ঘরে যাও, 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 যাওগি ঘরে যাও, ঘরে যাও। যাও, যাও, ঘরে যাও। ভাই সাহেব, আমি যাইয়ারগি ঘরো, আমার পেটর ভুকে ধরছে। যা, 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 হর, হর ইন থাকি। আর জানে কুন্তা মানের না, কুন বালা উঠবো গুসা আর বড় ভাই মানতাম, বড় ভাই মানতাম। কিতা করতায়? বড় ভাই মানতায় না, কিতা করতায়? উঠানো অনো মাইর লাগাইতায় নি, হ্যাঁ? মাইর করার কুন্তা আছে নি, মাইর করতাম। ও ভাই, হুনো, এমনেও এনর কারণে আমি পথে ঘাটে বারইতাম পারি না, বুঝছো নি? আমার একটা স্ট্যাটাস আছে, একটা ইমেজ আছে। আমার বন্ধু বান্ধবর লগে আমি চলাফেরা করি। এই, এ যা গি, যা গি, হরি যা ইন থেকি, হরি যা। ওই, হক মাতো ভাত নাই। তোর ইটেটাস আর ইমেজ। ইটেটাস লইয়া তুই আট। আবার ইটেটাস! ময়-মুরব্বির কান্দাত বইতাম পারি না। ভাই, বিচারে গেলে বিচারখান করতাম পারি না। দূর থেকে যা একটা কয়, আগে নিজের ঘর শাসন করো। তোমার ভাই এমনে বুড়া অইয়া যার, মুসলমানিখান দেওয়াইতে পারলায় না। হাছা কথা বা, আমি মানুষর বিচার কেমনে করবো? কেমনে মানুষর বিচার করবো? নাও থাকলাম তোমার তার বাড়িত বছর ধরি। শুনো লো ভাই। আমি তো আপনাকে আপনার আকাশ নেই। ভাইসাব, ইনো বইয়া কিতা করইন? আর ফাল মারি উঠলা কেনে? না, না, অমনে দৌড়াইয়া আইয়া বইছি, বুঝছস নি? আর তুই পিছেদি আইয়া হাত দিছস, তাই ডরাই গেছি। অউ, অখান আর কি, আর কিচ্ছু নাই। কিতা নু বা, কইলায় মুসলমানি, তে মুসলমানি লাগি তোমারে কেউ কিতা দৌড়াইন না কিতা বা? কিওর মুসলমানি? কিওর মুসলমানি? এই, কেন যাইতে অনো থাকি চুপচাপ, আর নাইলে ভালা অইতো নায়, করা মুখ থাকি। ও বা, আমরা জানি রে বা, মাইনষে মাতরা তুমি যে মুসলমানি দিছো না, আর তুমি ইটা লুকাইও না, ইটা আমরা জানি। জানো, কিতা জানো? এই, আমি মুসলমানি দিলে কিতা, না দিলে কিতা রে? এই, তুই যাইতে নি? ও বা, ইখান নু অইলো গিয়া শরমর কথা বা, ওটার লাগি অইলো বা। হুন, যা গি চউখর সামনে থাকি। না, ইখান আমরা জানলাম। অখন ক, আমি মুসলমানি দিছি রে, তে তোর কিতা হইছে? এই, তোর কিতা হইছে? বাড়িয়া মাতস? ও বা, তোমার তো শরমও করে না রে বা, তোমার হুরু দুইও ভাইয়ে বিয়া শাদি করিয়া তারা তো সংসার-উংসার তো করের। আর তুমি এখনো তুমি বিয়াও করছো না। ও বা, তোমার কিতা বিয়া শাদি করিয়া সংসার করার কিতা ইচ্ছা করে না নি? ইচ্ছা করে রে বা, ইচ্ছা করে বিয়া শাদি করার, কিন্তু জানর ডরে করি না রে। ও বা, ডর কিতা? কিওর ডর? বিয়া শাদি করতে অইলে আবার কিতা ডর লাগে নি? বিয়ার ডর নায় রে ভাই, বিয়ার ডর নায় রে। ডর অইলো একটা, মুসলমানির ডর। ও বা, মুসলমানিখান দিলাও। ও দেখো বা, আবার কয় মুসলমানি, হ্যাঁ? বুঝছি রে বা, তোমার লগে মাতামাতি করিয়া ইতা আমার আর অইতো নায়, আমি যাইরাম গিয়া। যাইতায় না নি, মুসলমানি মারাইতায়। যিনো যাই অনো খালি মুসলমানি, আমার ঘরও মুসলমানি, বারো আইলেও কয় মুসলমানি, হায় রে মুসলমানি, মুসলমানি লইয়া আমি সোনাউল্লা শেষ। ও ভাবি, বড় ভাইসাবে মুসলমানি দেইন না কেনে? ইখান তো বুঝলাম না আমি। বইন গো, আমি ইতা জানি না। আমি বিয়ার বাদেও হুনছি, তাইন মুসলমানি দিছইন না। আর এর লাগিও তাইন বিয়া কররা না, মুসলমানি দিছইন না করি। ইয়াল্লা, হোসেনরে কো সবাই মাতে ইতা, শরম নায় নি? শরমর বিষয় অইলে কিতা অইবো? যার শরম, হে পায় না শরম, আমরা পাইয়া লাভ আছে নি? ইয়াল্লা রে গো ভাবি, তুমি বাঁচিছো, তোমার বাপর বাড়ি মেলা দূর আছে, কিন্তু আমি তো মরি গেছি গো ভাবি, পাশের গাঁও আমার বাপর বাড়ি। যে কেউ তো হুনি যায় যে আমার ভাসুরে মুসলমানি কাম করছেন, এর থেকে শরম নি আর আছে? ওই গো বইন, ওই একটা জাগা থাকি আমি বাঁচিছি, আমার বাপর বাড়ি কেউ জানইন না। তে ভাবি, মেজো ভাইসাবে যখন বিয়া করছইন তুমারে, তখন কি তুমার বাপর বাড়িত কেউ প্রশ্ন করছে না নি, ভাইসাবে কেনে বিয়া করইন না? ওই জিগাইছইন, কইছইন একটা সমস্যা, অউ কারণে তাইন বিয়া বইরা না। ইয়া আল্লাহ গো ভাবি, খালি সমস্যা, সমস্যা। আমিও তো শুনছিলাম সমস্যা। অউ তো অখন বিয়া অওয়ার বাদে আর নে হুনি আসল কাহিনী। আমার বাপর বাড়িত তো মানুষ হুনে আর আমারে কয়, আম্মা আব্বায় আমারে ফোন দিয়া কইন যে, "তোর ভাউরে কুনদিন ইয়া করতো?" কওছাইন তো, শরম নায় নি? যার শরম অওয়ার কথা হে শরম পার না, আমরা শরম পাইয়া লাভ অইবো নি? তখন কেমনে সমাধান অইতো তে? ইখান তো আর কেউ কর না। ভাইসাবও দেখি বড় ভাইসাবর প্রতি দৌড়াদৌড়ি করইন, আমার তাইনও দেখি তার পিছে পিছে দৌড়াদৌড়ি করইন। সমাধান অইতো না নি, খালি দৌড়াদৌড়ির উপরে থাকতা নি? তাইনরে তো আর ধরতা পাররা না। ধইরা গো বইন সমাধান করতা পাররা না, আর না ধইরা সমাধান করতা পারবা নি? অইছে রে গো ভাবি, আমরা ইতা না মাতি, দেখলে আবার কইবা যে আমরা কিতা পরামর্শ করি দিতাছি। বাড়িত যাই। আইও, আইও, বাড়িত আইও। মনে বড় আশা ছিল রুমা গো, বাইঙ্গন বেচে শাড়ি দিমু তুমারে। আমার আশা না ফুরিবে, তুমি শাড়ি না পিন্দিবে। আমার আশা না ফুরিবে, শাড়ি তুমি পিন্দিবে। ভালা আছো নি? অত সময় তুমার আওয়ার সময় অইলো নি, কওছাইন? উবাইতে উবাইতে একদম পাওর বেদনা উঠি গেছে। ও ভাই, দেখো চাই বা, হ্যাঁ, তুমার জানর লাগি তুমি অপেক্ষা কররায়, ইটা তো সবচাইতে বড় কথা। আর পাওর বেদনা-উদনা, ইটা কমি যাইবো। এরে, আমার মুখেদি একটু সুন্দর করি চাও না নে। অপেক্ষা তো করলাম, ঠিক আছে, মানলাম। অপেক্ষা করতে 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 আর কতদিন অপেক্ষা অইতো, অখান কও আমারে। আয় আল্লাহ, আমার লাগি থুড়া অপেক্ষা করো, নেরাম গি, বেশি দিন যাইতো নায়। এবারে মাঘ মাসর 30-র ভিতরে তুমারে আমি ঘরো তুলিয়া নিমু। অউ কথা কয়বার কইলায়, মনো আছে নি? দেখো চাই, আমার থুড়া বেসেবর মাঝে লকটি রইছি, অখানতা সারি লইতে পারলেই তুমারে আমি বউ করিয়া ঘরো তুলি লইমু। কত বেসেব হুনাইবা, আর কত কিছু যে লাগাইয়া হুনাইবা, আল্লায় জানইন। আর তো মনটা মানের না। তুমার মনে মানের না, আর আমার মনে মানের নি, তুমি কও চাই। আমার মনখানেও তো খালি ধড়ফড় ধড়ফড় করে, কিলা তুমারে খুব সহজে পাইলিতাম, অউ চিন্তায় আছি, বুঝছো নি? আর কত অপেক্ষা করতাম, কও চাইন। আইজ না কাইল করতে তো 3টা বছর তো অপেক্ষা করলাম, এর মাঝে তুমার ছোট ভাই বিয়া করলো। আর তুমি আমারে অতা হরদাইন অপেক্ষার মাঝে রাখলায়। অউ যে ছোট ভাই অগুরে বিয়া করাইলাম, এরপরে মাইজলাগুরে বিয়া করাইলাম, অউ বিয়া করাইতে করাইতে, বুঝছো নি, একটু দায় দেনা অইগেছে। দায় দেনা অতা মারাত গিয়া, বুঝছো নি, আমি তো পরিবারর বড় নায় নি, বড় অইয়া তো আমার উপরে গর্দনার চাপ পড়ে বেশি। অতা হকলতা সংকুলান করতাম পারতাম না। তুমি জানো কি না জানো, আমার থুড়া সমস্যা আছে, বুঝছো নি, অখানতাও সমাধান করি লইলে আমি তুমারে ঘরো তুলিয়া নিমু। এ সমস্যাটা তো গত 3 বছর ধরি তো কইয়া আইলায়। এ সমস্যার তো সমাধান অয় না নি? আমি চেষ্টা কররাম, সমস্যার সমাধান অইযিবো গিয়া। তে তুমি চিন্তা করিও না, অউ সমস্যার সমাধান অইগেলেই আমি তুমারে ঘরো তুলিয়া নিমু গিয়া। চিন্তা তো একটা কথা, আমার নিজেরও তো একটা ভবিষ্যৎ আছে। ইয়া আল্লাহ, সোনাউল্লা আছইন না নি? তুমি সোনাউল্লারে একেবারে জান প্রাণ দিলাইতায় পারো সোনাউল্লার লাগি। এ তো অবশ্য ঠিক। বাদ দেও, যেখান অইবার অইগেছে। অখন আমি যাই না, মাইজিয়ে আবার তুকাইবা আমারে। যাইতায় গি নি? অয়, বহুত সময় অইছে আইছি। ইয়ো, বহুত সময় ধরি আইছো। একটু সময় থাকো না, তুমার মুখখান দি চাইলে আমি ঘুমিয়ে থাম। যাইও না, আর একটু না, যাই গি, মাইয়ে আবার তুকাইবা, হালকা বার আইমু নে। কাইল, এরে, কাম করিও। আসরর অক্ত আইও, বুঝছো নি? আচ্ছা। অনো আইও। তুমার লগে সুন্দর করি দুই চাইরখান গপ করলে দিলখানো যে আরাম পাই, বুঝছো নি? বুঝছি। আচ্ছা, আচ্ছা, যাও। যাই গি তে না। আচ্ছা, যাও। কিতা করস বইন? ও না, কুনতা করি না, দেখলাম অউ যে উড়ি আইছে। মাত্র ই কয়টা উড়ি আইলো নি? ও, এবার খুব উকে উকে ধরি যে উড়ি, কিতা অইতো না মনে অইছে। কিতা, অউ তো একটা করলা আইছে। অয়, অয়। আইছে, আইছে, উড়ির ফুল আইছে, আইবো মনে অয়। এরে, এই। তুমি কই যাইরায়? কেনে, বাজারো যাইয়ার আর কি। ছোট ভাইসাব, বাজারো যাইরায় নি? অয়। বড় ভাইসাবরে পাইলে দেখিও, অখান পাও নি? পাইলে আনিও, তাইন গেছলা বড় ভাইসাবরে তুকানিত, তাইন সারাদিন কিচ্ছু খাইছইন না। পাইলে দেখিও লই আইও। ভাবি, আল্লাহকে ওয়াস্তে তুমি তাইন অউ মাতখান ছাড়ি দেও না কিতা লাগি? খালি বড় ভাইসাব, বড় ভাইসাব, বড় ভাইসাব, বড় ভাইসাবে কিতা খোদ্দা না, অখান কও, হ্যাঁ? এখন আমি বাজারো বারইয়া যাইতাম, আমার এক দরকারে যাইতাম, এখন কিতা আমি গিয়া বড় ভাইসাবরে তুকাইতাম নি, অনো আর মাইজুম ভাইসাবরে গিয়া তুকাইতাম নি, বাজারো আমার কুনু আর কাম কাজ নাই নি, কও চাই। কাম কাজ তুমার আছে তো বুঝলাম, তে ভাবি কইরা, ভাবির সাথে ওলা মাতন লাগে নি? তো কিতা? তুমারে কইছইন তে কিতা অইছে? কইছইন পাইলে বড় ভাইসাবরে কইতায় বাড়িত আইবার কথা। মাইজুম ভাইসাব দুপুরে না খাইয়া বাড়ির থাকি বারইছইন। কইছইন তে একবারে জাত গেছে গি। তুমারে কইছি না নি, অকল মাতো মাততায় না, হ্যাঁ? তুমি অকল মাতো মাতো কেনে? আগাও বুঝো না, গুড়িও বুঝো না, তুমি কেনে মাতরায়? মনো নাই নি? কাইল যে লাত মারি পালং তে ফালাইছিলাম। অয়, ফালাই দিছো, অখন কেউ তো দেখছে না, রাত্রে বেলা ফালাইছো। ভাবির সামনে কও, ইতা তো তুমরার খাসলত, কুস্তা না অইতে অইতে মাথা গরম অই যায়। ই কিতা করবে? আমি আর মনো করছি, ছাদ থাকি দুমুর করি বিলাই পড়ছে। ও, তুমরা বুঝি অতা করো রাইত অইলে। ইয়া আল্লাহ রে গো ভাবি, আর মাতিও না। কইছলাম বাপের বাড়ি যাইতাম, অতার লাগি তানর মাথা গরম অই গেছে। গেছত নি? গেছত নি বাপর বাড়ি? সময় সুযোগ বুঝো না, ফট্টার দি খালি বাপর বাড়ি যাইতাম, কেউনো যাইতাম, কেউনো যাইতাম। তুমরা তো নিশ্চিন্তা, খাইয়া কুনু কাম নাই না নি, যেবেলা যেতা মনে অয় অতা কই দেও। দেখো না নি, আমরার বাড়ির সিচুয়েশন কিতা, হ্যাঁ? অউ ভাইসাবরে লইয়া আমরা টেনশন করতে করতে মানে মাথায় ঘুরার গিয়া। পথে ঘাটে বারইলে মুখ দেখাইতাম পারি না মানষর সামনে। এর মাঝে অতা জ্বালার মাঝে তুই, সারাদিনে বাড়িত আইলাম, আওয়ার বাদে খালি রাইত কানোর গুড়িত খালি বেন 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 যদি করস, বাপর বাড়ি যাইতাম, আর অনো যাইতাম, হনো যাইতাম, মানষর মাথা জাগাত থাকবো নি? ছোট ভাইসাব, ইতা ঠিক না। এর লাগি অকল জিদ কিতা তুমি তাইর মুখা মিটাইতায় নি? ইতা ব্যবহার কিতা ভাবি আমি সব সময় করি নি? আমার রাগ উঠিছে, আমি তাইরে বারবার না করিয়ার বুলে, কইয়ার বুলে অখন যাওয়া বাদ দে, অখন যাওয়া বাদ দে, এর বাদে ফিরিয়া খালি উফতামি করে, কিতা করতাম তে বাদে আমি? আমি ফালাইবার বাটে মারছি না তো, আমি লাই লাই লাত মারছি, খাতা লইয়া তলে পড়ি গেছে। কই যাইতায় যাও, আর তুমার দুনু ভাইসাবরে পাইলে কইও বাড়ি আইতা, ভাত খাইতা আইয়া। তাইন আমারে লাই লাই লাত মারিছে না, আমি পড়ি গেছি। অতা তো ভিতরে তো রাইত অইলো তা অইলো নি। তোর ভাইসাবে কয়, দুরুম করি কিতা অইলো? আমি তাইনরে বুঝাইলাম না গো, বিলাই মনে পড়ছে। তোমরা গো, যেতা করো। কইও না, এমনে রাগের মাথায় রাগ উঠি গেছে, এলে লাত মারছইন। এমনে তান মন ভালা আছে। এই, মন কি জাত ভালা লাগে তো? মা গো রাগ। ভাইসাব, ভাইসাব। কিতা অইছে? না, কুন্তা না, কিতা খবর? কিওর খবর? অউ যে, আইজে এক সপ্তায় তুমার লাগাল পাইয়ার, অউ যে মাইজলা ভাইয়ে আর আমি যে তুমারে ধরতাম পারলাম না, দৌড়িয়া গেছলা, কানো গেছলা? আমি যে জাগানো যাই, হ্যাঁ? আমি যে জাগানো যাই, তুমরার দরকার কিতা? আমরার দরকার কিতা? আইচ্ছা ভাইসাব, তুমি কও চাই, আমরা মাত্র তিনটাউ তিন ভাই। হ্যাঁ। অউ যে তুমি যে বাড়িত নাই, আইজ এক সপ্তাহ থাকি কানো কানো ডঙ্গে ডঙ্গে ঘুরিতরায়, কানো রাইত রইতরায়, খাইতরায়, আমরার বাড়িত কিতা শান্তিতে আমরা থাকতাম পারিয়ার নি? আমরা শান্তিতে কিতা বাড়িত ভাত চাইরটা খাইতাম পারিয়ার নি? আমার ইচ্ছা, আমি ফাকাইমু। তুমরার কুনু অসুবিধা আছে নি? আইচ্ছা, অউ যে তুমি অখন যে উফতামিখান আরম্ভ করলায়, হ্যাঁ? আমরা তুমারে তুকাইতে তুকাইতে ফেনা ফিল্লা অইয়া তুকাইয়ার, আস্তা সপ্তাহ থাকি তুকাইয়ার, মাইজুম ভাই অউ যে অখন কানো বারইয়া গেছইন যে সকালে যাইন রাইত আইন, তুমার দর্শন নাই, কিচ্ছু নাই। তুমি কানো গিয়া উড়ি দিছলায়, হ্যাঁ? এই, আমি থাকলেও কিতা, না থাকলেও কিতা, তুমরা আমারে তুকাইতায় কেনে? আমি মরলে তো তুমরা শান্তি পাও। অউ হুনো বেবাটি মাত, অউ হুনো, আমরা কইছি নি? তুমি আমরার বড় ভাই, তুমি কেনে মরতায় বা, হ্যাঁ? তুমার তো অউ এক সমস্যা অখন, যেখানোর কারণে মাইজুম ভাই আর আমি, আমরা মানষর গেছে মুখ দেখাইতাম পারিয়ার না, সমাজো মুখ দেখাইতাম পারিয়ার না। অখানতার লাগিউ তো আমরার দুখ নানি, আমরা তুমারে তুকাইয়ার, তুমারে ধরতাম চাইয়ার, তুমারে বান্ধিয়া নিয়া অউ কামটা সারতাম চাইয়ার। খালি সুন্নতখান আদায় করিলেউ তো অই যায় নানি, বেজাল শেষ নায় নি, কও চাই। অউ দেখো বা, অউ পুরান কথা আবার তুলিলায়। এই, যা গি আমার চকুর সামনে থাকি, আর নাইলে কিতা করমু, আর নাইলে অখন অউ উঠিয়া দিমু দৌড়, এক দৌড়ে লাগাটা গাং পাড়ি দিলাইমু, আমারে ধরতায় পারতায় নায়, হ্যাঁ। কিতা? দৌড় দিবায়? অয়। দেও না, তে করো, আমিও দৌড় দিমু। আমি কিতা দৌড় কম জানি নি? আইচ্ছা, কও চাই ভাইসাব, তুমার কিতা শরম উরম করে না নি? তুমার বিয়া শাদি করার ইচ্ছা নাই নি? অউ যে আমরা হুরু হুরু ভাইয়াইন, অউ যে আমরা বিয়া শাদি করি, সংসার করিয়ার, আর অউ যে মানষে যে মুখ পুড়ইন, মানষে কইন তোর বড় ভাইও কিতা, মানষে আনে তানে মাতইন, শরম করে না নি? এই শরমর মাতস কিতা? আমার সময় অইলে আমি বিয়া করমু, তো এর লাগি তুমরারে আমি বেশি ডিস্টার্ব করতাম না, কথাটা মনো রাখিও। অউ হুনো, সময় আর কুনদিন অইতো, আর কুনদিন অইতো? তুমার অখন এক পাও কবরো আর এক পাও ফারো, আখতা কুনদিন হঠাৎই মরি যিবায় গিয়া। রাখ রে বা, আমারে একটু সময় দে, সময় দে। আমি বিয়ার সময় অইলে আমি তুমরারে কইমু, তুমরা আমারে বিয়া করাইবায় নে। খালি বিয়া, বিয়া কইতরায় দে, বিয়ার আগে যে আরো কামে গুজে বাকি রইছে, ইগু তো শেষ করতায় না নি। অউ আবার হকান তুলি দে, বা দেখো চাই। মাতমু না নি তে, আর তুমি কিতা কইলায়, বিয়ার বয়স, বিয়ার বয়স কিতা তুমার অইবার আবার বাকি রইছে নি? অউ দুই দিন বাদে আমরার ভাতিজা ভাতিজি বিয়া দেওয়া লাগবো। তুমি অখন যে কিতা যে মাতো ভাই, এই তুমি বড়, তুমি আমরারে বুঝাইতায়, তুমারে আমরা বুঝাইতাম নি, কও চাই। অউ একখান জিনিসর লাগি আমরা ধরা পড়িয়া কতখান বেইজ্জতি হাসিল করিয়ার। অউ দেখো বা, কিতা আগডুম বাগডুম হকলতা খালি যে ডুলার লাখান গপ করের। এই, কুনানো যাইতে রে বা, তুই অনো যাগি। কারণ আমার মনটা বেজার করাইস না। তুমার মুসলমানির আমরা সবতা রেডি করিলিছি। তুমি বাড়িত আও, খাইল তুমার মুসলমানি। গরর শত্রু বিভীষণ রে, তুমরা দুইও ভাইউ আমার পুরা দুশমন, তুমরা আমারে জানে মারতায় করিয়া বিহিত ব্যবস্থা করতায়। আমরা কার লাগি কিতা করি, আমরা তুমার শত্রু অইতাম কিবা? তুমার ভালার লাগিউ তো আমরা ইখান করিয়ার না নি। হুদাউ ভালান বেজাল করিও না, বাড়িত আও। অউ দেখ, অউ দেখ, অউ দেখ, আমারে ধরে। এই, তুই আমারে ধরস কেনে? অউ হুনো, হে, তুমি আমার বড় ভাই, আমি তুমারে ধরতাম না, কিতা করতাম? আমি গাঁওর মানষরে গিয়া ধরতাম নি? যা, আমারে ধরতে কেনে? ওই দেখো, ওই দেখো। না, না, আমি বাড়ি যাইতাম না, বাড়ি যাইতাম না। কুস্তাকুস্তি করিও না ভাই। না, না, আমি বাড়ি যাইতাম না। হুনো, হুনো ভাই, ভাই। তুই যা গি, ভাই, আমার রাগ উঠাইস না। যা, আমার রাগ উঠাইস না। মানষে দেখরাও, গাঁওর মানষে দেখরাও, আরো কিতা কইবা? হুদা আউল করিও না, খানো পড়ি যিবা, আরো তুই খালো। যা গি রে ভাই, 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 তুই বাড়ি যা গি। আমি বাড়ি যাইতাম না, আমি বাড়ি যাইতাম না। আমরা মসজিদর মেসাবরেও কইছি, থুড়া খানিরুনিরও ব্যবস্থা করছি, খাইল আজামও আইবা, আওয়ার বাদে খাইল তুমার মুসলমান ইখান সারি লাইবা ভাই, হুদা আউল ফইল করিও না। তো বাবা, আমার কথা তো লাগে। না রে ভাই, আমি যাইতাম না। ভাই, ভাই, নিস না ভাই, নিস না ভাই, আমারে নিস না রে ভাই, আমি পরে যাইমু নে, পরে যাইমু, পরে যাইমু নে। ফোন নাই, যাও। ওই দেখো আমারে, ওই দেখো, আমারে টানি টুনি নেয়। এই দেখ, এই, ছাড় বে, ছাড়। সত্য করিও না, এই, যাও। সত্য করিও না, না, এই, ছাড় রে ভাই, ভাই, ভাই। ভাই না, ভাই না। বেইজ্জত, মানষর গেছে কতবার বেইজ্জত অইছি, এক দুইবার না। এই বে, ছাড়, উবা বে, হেরান অই গেছি। ছাড়, যাইমু, আমি যাইমু, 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 যাইমু। শিওর? ওই, আমারে একটু মুতার সময় দে। না, বাড়িত মুতিবায়। না, একটু সময় দে রে ভাই। ওই, দে, মুতিয়া লই দে। মুতিয়া লই। এ ভাইসাব, ও ভাইসাব, এ রে, ও ভাইসাব, আজব মানুষ তো, হউ দেখো চাই বা, টানতে টানতে হেরান। যাও, যাও, আইবা একটু। ও বু, কিতা বা? খানো যাইরায়? কত বছর যাইতাম রে, এক দরকারে। আমার নু এক মাত আছিল। কিতা কইতায় বাবা, কইলাও, আমি নু একটু বাবাই যাইতাম দরকারে। সুনাউল্লা ভাইর লগে তুমার বিয়ার মাত ঠিক অর, ইখান কিতা হাছা নি গো? ওরে বাবা, ঠিকউ হুনছ, দোয়া করিও। ওগো, তানর লগে নু গো সম্পর্ক উল্টা। অসুবিধা না বেটা, রক্তর তো সম্পর্ক না, না তাহে না। তাইলে তুমি আরোখান জানো নি? কিতা? তান নু মুসলমান নু অইছে না। এ কিতা কও বা, ই খবর তুমি কইতে হুনলায় বা আখতা? ইখান আখতা নায় গো, সারা গাঁওর মানষে জানইন, তান যেন মুসলমান যেন অইছে না। তানর ভাইয়াইন্তে মুসলমানি দেওয়ার লাগি বউত চেষ্টা করতা, কিন্তু তারা তো পারতা না। আমার লগে অত বড় ধুকা, ইটা তো মানি নেওয়া যায় না রে বা। ওই, অখান তুমি সমাধান করো, আর আমি যারাম গিয়া কামো আরি যাইমু গি। আচ্ছা, আমিও কাইল সকালে তান বাড়িত আগে দৌড়িরাম। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে, যাও, আমার কাম থুড়া করিলাই আমি। দেখো ভাই, আপনার ভাইর যে সমস্যাটা আছে, ইটা তো আমি আগে জানতাম না, জানতাম যদি আগে, তে সম্পর্ক তো দূরর কথা, মাততাম না। অখন আমার ডিসিশন আমি পাল্টাই লাইছি যে আপনার ভাইর কাছে আমি আর বিয়া বইতাম না। রুমা, তুমি ইটা কিতা কও? হাছাউ তো কইছে বেটি, আর কিতা কইতো? যেখান কইছে অখান ঠিকউ। যেখান কানে হুনছো ইখান হাছা। অউ লাগাইয়া কতখান বিয়া ভাংছে তুমার, হে? কত বেটিন্তর লগে সম্পর্ক করলায়। বাদে তুমার সমস্যার কথা জানার বাদে কেউ আর বিয়া বইতো রাজি অয় না। ভাইসাব, একবারটা কও চাই, ইখান বাদে কেউ বিয়া বইবো নি? তুমার সুন্নত কাম তুমি আদায় করলায় না। ভাইসাব, ঠিক তো। আমরা অউ লাগাইয়া তুমার কতখানো বিয়া রেডি করলাম আর কতখানো বিয়া ভাংলো। তুমি নিজে দেখো কতখানো সার সম্পর্ক করলায়, কততা করলায়, আমরা খবর পাইলাম, জানলাম, এর বাদে চেষ্টা করলাম বিয়া শাদি দিতাম, হউ গিয়া বাদেউ বেড়াছেড়া করিয়া তো ভাংগিলো। কিতার লাগি? অউ তুমার অউ এক কামর কারণে নানি, এক কারণে নানি। তে ইখান তো তুমার কানর ভিতরে বুঝ হামায় না রে বা। এই, তুমরা ই কিতার লাগি আবুল তাবুল ইতা মাতিরায় রে বা? আবুল তাবুল না মাতিয়া তাইরে একটু বুঝাও বা, কও আমার লগে রাজি অই যাইতো। কেনে, কেনে আমরা সুপারিশ করতাম, হে? এরে গো বইন, হুনো, যাওগি, তুমি ভালা ডিসিশন নিছো। আর তুমি, তুমি যেদিন সুন্নত কাম অখান আদায় করবায়, অউ দিন আমরা অউ বেটির প্রয়োজনে পাও ধরমু, আমরা তো বড় ভাবি, সম্পর্কে বড় ভাবি অইবা, আমরা অকলে গিয়া পাও ধরমু। কিতা কও? তার বাদে তুমি এক কাম করো, তুমার কাম অগু তুমি বাট্টি করো, এর বাদে আমরা দেখমু নে কুনতা করা যায় নি। নাইলে ভাইসাব, আমরা তুমার লগে নাই। আর তুমি গো বইন, তুমার যেতা ইচ্ছা তুমি করো, না কিতা? ও সর্দার, তুমরা যখন অকলে ধরছো, তে আর তুই আজামরে খবর দে, বুঝছস নি? আর আজামরে একটু কইস রে ভাই, আমারে একটু দুখ কষ্ট কম দিতো। ইয়াল্লা ভাইসাব, ইখান তুমি চিন্তা করিও না, ই ব্যবস্থা আমি করমু নে। এই, আজামরে কও আইতো, আর হারা গাঁওরে হুনামু সুনাউল্লার মুসলমানি।